انسان ضرور چک گوں پتا باز نزیک بی، آئی ء دراہیں چیزاں سرپد بیت، تو ما واجہ اے حوالہ جست ء پرس ء گوں واجہ ایاز صاحب ء کریں۔ شرپ درم دگہ ہم شخصیتے کہ آئی ء یک مزنیں جہدے کتگ کہ انچو کہ ما ساری ء گوں کہ دو واجہ کتاب ہم چاپ کتگ، نوکیں چراگ و سبزیں سگر، یار جان بادینی، یار جان بادینی وش اتکے مراگش۔ وش نام بات، باز منت واجہ۔ یار جان بادینی، ہاں، بلوچی زبان ء ہزمت ء حوالہ آئی ء خدمات ستا کرزاں، تو آئی ء یک کارے نہ کہ من نام ء بگریں، ترجمہ ء حوالہ، بلوچی زند ء حوالہ، آئی ء ہزمات، بلوچی لبزانکی دیوان کہ مزنیں شاعرانی کتاب شنگ و تالان کتگ انت و چاپ کتگ انت، تو مروچی ما واجہ ء گیشیں جست و پرس کریں۔ بندات ایاز صاحب تئی نیمگ ء رویں۔ واجہ وتی بابت ء کہ آئی ء ودی بوگ، من گلاں میر مرا ودی بوتا و آئی ء بارہ تو مارا سرپدی بدے کہ آئی ء تعلیم و ایجوکیشن جی۔ مہربانی واجہ، واجہ بشیر صاحب، جی، کہ ہستیں، آ میر کلاتک ء نزیک ء یک کسانیں میتگے ہمودا ودی بوتا۔ جی۔ سرکاری ریکارڈ ء حساب ء و 1935 ء۔ جی۔ بلے آ 1935 حقیقت ء 36 ء یا 37 ء۔ جی۔ آ وقت ء اصول ہمے بوتا، پنجاب یونیورسٹی ء میٹرک ء امتحان ء واستہ 16 سال عمر ضروری بوتا۔ جی۔ تو آ وتی عمر ء چہ کستریں وقت ء آ میٹرک ء سر بوتا و میٹرک ء کہ ہما فارم جمع کنگ بوتگاں، جی، تو آئی ء تہا آئی ء یک و دو سال زیادہ لکھگ بوتا، جی۔ کہ آ میٹرک ء واستہ کوالیفائی بہ بیت۔ جی۔ میٹرک ء امتحان ء دیگ ہم یک مزنیں جہدے بوتا آ زمانہ ء، 1951 ء جی واجہ۔ آئی ء میٹرک ء امتحان داتا۔ تو قدرت ء ہمے وقت ء کہ میٹرک ء امتحان ء تیاری ء واستہ ایشان ء کوئٹہ ء آیگی بوتہ۔ جی۔ آ شتہ وتی میتگ ء وتی تیاری و وتی مات و پت و دگہ مردمانی رخصت کنگ ء رند۔ جی۔ تو کیچ کور کہ استیں، کیچ کور ء ہار کتگ و راہ بند بوتگ۔ جی۔ راہ کہ بند بوتگ انت، دگہ ہچ وسیلہ نہ بوتگ کہ تانکہ آپ جہل برو تو اے پدا تربت ء سر بہ باں۔ تو مئے پیرک ء میر قادر داد آ یہ وتی بچ ء را زرتہ شتہ اسکول ء سر بوتہ تو ہیڈ ماسٹر ء گوشتہ کہ آ میٹرک والا مردم ور مرچی صوبہ ما رادگ کتگاں، آ روگاں پہ آ در اتکگاں پسنی ء۔ جی۔ تو اے پش کپتہ۔ ہاں۔ آ وقت ء دگہ چوشیں ذریعہ و دگہ چے نہ بوتگ کہ چے وڑا برو انت، تو ہیڈ ماسٹر شتہ ہما زمانہ ء جی۔ ڈپٹی کمشنر ء گورا ہاں۔ کہ چو چو ما یک ٹرکے کتہ و آ دگہ وتی دراہیں طالبان ء وتی شاگردان ء دیم داتہ، اے نوجوان بچتگ کہ کور ء آپ ء آرگ ء وجہ ء، جی۔ اے سر بوت نہ بوتہ، بلے منی دراہیں شاگردانی توکا کسے ء سرا کہ منا یقین انت کہ آ امتحان ء پاس کاں، آہانی توکا یکے ہمیش انت۔ جی۔ تو مہربانی کن طریقہ ء بکن۔ ایشانا آ راہاں پسنی ءَ پہ، ہو، ایشی ءَ را سر کن۔ جی۔ تو ڈپٹی کمشنر ءَ گوشی وتی گاڑی داتا۔ ہو۔ ہمے گاڑی ءِ سرا ما سوار بوتگ و ما ہما ٹرک ءِ پشتا کپتگ کہ ما سر بہ بن ٹرک ءَ۔ ہو۔ تو ٹرک ما نیم راہ ءَ رسینتا۔ اے منی زندگی ءِ اولی سواری بوتا گاڑی ءِ، تو ما راہ ءَ باز منی، جی۔ طبیعت خراب بوتہ، شانتگ اوں، نو دگہ چی۔ بہرحال ما ٹرک ءَ سر بوتگ آں، گوں وتی ہمراہانی گوما منا اشاں حوالہ کتگ و پدا منی والد صاحب پت و آ گاڑی رہادگ بوتگ آں واپس تربت ءَ۔ اود ءَ چہ ما شتگ آں پسنی ءَ، یکدار بوتگ آں۔ ہاں۔ مزنیں میل نزیک ءَ اتک نہ بوتگ کہ چوشیں بندرگاہے نہ بوتگ۔ یکدارانی سر ءَ مارا سوار کتگ ءُ برتگ میل ءَ رسینتگ۔ ہاں۔ میل شپ ءَ گوشاں بلوچی ءَ مزنیں آ زمانہ ءَ۔ جی، جی۔ میل ءَ مارا برتگ کراچی ءَ۔ کراچی ءَ پدا ما ٹرین ءَ سوار بوتگ آں۔ ہاں۔ و ٹرین اتکگ کوئٹہ ءَ۔ کوئٹہ ءَ سنڈے من اسکول ءَ مئے میٹرک ءِ امتحان بوتگ، مئے رہائش ہم ہمے، ہاں، اسکول ءِ تہا جاگہے مارا چیزے کمرہ اش داتگ انت۔ تو 28 یا 25 مردم بوتگ کہ آہاں اے امتحان داتا۔ پنجاب یونیورسٹی آ زمانہ ءَ، جی، جی، میٹرک ءِ امتحان ءَ گپتا۔ گپتا۔ تو آئی تہا چار مردم پاس بوتگ۔ ہاں۔ یکے مئے واجکار بوتا، دگہ سئے مردم بوتگ۔ ہاں۔ تو 28 کلاس ءِ تہا، ہاں، صرف چار مردم کہ استیں، آہاں میٹرک پاس کتا 1951 ءَ۔ 1951 ءَ میٹرک ءَ رند دیما وانگ ءَ کراچی ءَ شت و کراچی ءَ ایس ایم کالج ءَ آئی ءِ ایڈمیشن۔ ایس ایم کالج ءَ ایف اے سا یا اچھا، شروع ایف اے کتا۔ 1951 ءِ ہبر۔ ہاں۔ ایف اے کت، پدا ایف اے ءَ رند گریجویشن بو، پدا کراچی یونیورسٹی ءَ اکنامکس ءَ آئی ءَ ماسٹر ڈگری گپت۔ ہاں۔ ریڈیو ءَ چہ تعلق آئی ءَ ہمے طالب علمی ءِ زمانہ ءَ چہ شروع بو۔ اولی وار ءَ بلوچی پروگرام کراچی ءِ اسٹیشن ءَ چہ شروع بوتاں۔ ہاں۔ تو اودا ظہور شاہ ہاشمی ات و خیر محمد ندوی و اے گروپ ات۔ ہاں۔ تو واجہ اودا اسسٹ کنگ ءَ اشانی، اشان انچیں بلوچیں اسٹوڈنٹانی ضرورت ءَ۔ تو واجہ ءَ گوں ریڈیو ءَ زمانہ ءِ ہما شاگردی و طالب علمی اسٹوڈنٹ زمانی ءَ ہوار بوت۔ ہاں۔ اور ہما ہواری تا آئی ءِ پورے منصب ءِ زندگی ءَ رسد عہدہ بوت۔ ہما چیز چلت پدا دے۔ راجوان۔ جی شرف دارا، واجہ ءِ حوالہ اہم نقطہ کہ آئی ءِ بنداتی وانگ و زانگ و آ زمانگ ءَ یک جاگہ دومی جاگہ روگ و مل ءِ سریا و لانچ ءَ چہ روگ چیچو گران بوتہ، بلے آئی ءَ گوں علم ءَ گوں یک شوق و حبے بوتہ، اے شوق آئی ءَ وترا پیش داشتہ۔ جی واجہ یار جان، انچو کہ واجہ ءِ کردار ادب ءِ حوالہ ءَ، پولکاری ءِ حوالہ، ریڈیو اسٹیشن ءِ حوالہ ءَ ستا کرزیت و یک انچیں زمانگ ءَ کہ بلوچی ءِ بنگیجیں پولکاراں ہوں واجہ ہواریں گوں کہ، جی، جی۔ ریڈیو ءَ کہ پروگرام بوتگ، سید ظہور شاہ ہاشمی ہم نزیک بوتگ و مزنیں پہلواناں گوں ہوار بوتگ۔ تو آئی ءِ بارہ ءَ مجموعی طور ءَ چے گوشئے؟ زیجان تئی باز منت۔ تو مروچی یک انچیں سرحالے سرا کہ مئے یک مزنیں لیجنڈے، جی، واجہ بشیر احمد بلوچ۔ و باید انت آئی خاطرا کیچ یونیورسٹی بہ بیت۔ ہاں۔ یا کہ بلوچستان یونیورسٹی بھی آئی بارو یک پورا چیپٹر ایر کنگ بہ بیت کہ آئی سرا آئی کار و خدمت ہمینکہ باز انت کہ موشین مردم بیان کرت نہ کنت۔ بشیر صاحب ءَ ما چونی یا کہ دا نائنٹیز ءِ دورا ما ادا ایز اے نیوز ٹرانسلیٹر و پدا ریڈر کار کرتا، ما ہما وخت دیستا۔ ہاں۔ آ زمانگ ءَ ما شواجہ کہ ما یک اثرے بوتا، سک ترسیتا، پورا ریڈیو ءِ ہرچنکہ، ہاں۔ کارندہ بوتگ انت ادا۔ ہاں۔ و ضرور یک ترس آئی ءَ گوں زبان ءَ گوں مہر بوتگ کہ ما وتی یک ریڈیو ءِ موشی کہ یک است ات کہ ہما روچاں کہ میر غوث بخش بیزنجو وفات کرتگ ات، ہاں، ہما روچی ٹرانسلیٹر مانا تو منی ریڈر است ات، ہاں، ادریس بلوچ ات، تو نیوز سک باز اتنت۔ آ نیوزان وانان کرتے و من نیوزان نمشتہ کرتن کان۔ آ دے اشت ات کہ باندا بلوچستان ءِ ساری ءِ سروزیر سردار عطا اللہ خان مینگل پیداکیں کار ءَ چی بالی پٹا و بلوچستان ءِ سروزیر نواب اکبر خان بگٹی آئرا یعنی باند وشات کن۔ جی۔ ادریس زیبا غلطی ءَ ردی ءَ گو کہ وشات کرتگ، جی، باند ءِ جاگہ۔ ما ہمدا نشتگ ات کہ الیاس صاحب تچان ءَ ات۔ تچان ات، سورے، دیمی سور پر کرتگ ات، جست کو کہ نیوز ہلاس بوتگ، اے ردی کئیں؟ بشیر صاحب جست کنگ ءَ ات انت۔ تو سیل کہ ٹرانسلیٹر ءِ ردی انت یا ریڈر ءِ؟ الیاس صاحب ءَ سیل کو اے است ات، استیں ریڈر ءِ ردی ات۔ جی۔ شی برو ہمود کہ نیوز روم ءَ ما شتن کہ تا گپ کا گو واجہ ماہر ءَ آئی ءَ پدا بندش جت۔ ہاں۔ ادریس سرا کہ تو میں او چونکہ من گوں واجہ یک لیجنڈے بوتا و پدا منی خوش قسمتی، منی اسپائر کہ من بوتا گوں، ہاں، واجہ بشیر احمد بلوچ صاحب، ہاں، بوتا، واجہ عبداللہ جان جمالدینی بوتا، عاقل خان مینگل بوتا، آ ٹیما ایوب صاحب ینگ بوتا، ایوب جان بوتا، منیر بادینی بوتا و من ہمساہگ ہم بوتا گوں واجہ زی ہمودا سیٹلائٹ ٹاؤن، ہاں۔ بلاک 5 یک جاگہ بوتگ انت۔ تو مانا مئے ماتاک بلوچی لبزانک اپ ما مدام شتا، آئی ءَ وتی آرٹیکل مارا داتا، انگلش ءَ ہم بوتگ، تو ہم بلوچی انٹرویو ہم گپتا لبزانک ءَ چاپ اور کتا۔ 1996 ءَ، 96 ءَ، ما واجہ یک کمپرینسیو انٹرویو گپتگ ات۔ تو آئی تہا آئی ءَ بازیں چیز است انت مارا گوشتگ ات، ہمے است انت کہ آئی ءَ چون جہد کرتا، است انت بلوچی کلاسیکل شاعری ءَ چون یک یک ءَ چتو جم کرتا کہ ادا ہر کس کہ آتا آئی ءَ نمشتہ کرتا، اگاں نا چار وارا چار پنچ شاعر ءَ گوش داشتا، ہاں، آواں نمشتہ کنان کرتا، تو پدا وتی ہمے کتابانا رد و بند داتا و چاپ و شنگ کرتگ۔ و شیشی ءَ علاوہ واجہ یک بلاہیں رولے کہ ایشان تربت ءِ نام بدل کنائینت، ہاں۔ کیچ کنائینت، یک، ہاں، بلاہیں فیسٹیولے کنائینت، ہاں، ہمودا۔ او تربت ءِ جاگہ کیچ ءِ کما کیچ اسٹور۔ بازیافت۔ ہاں، ایش کنائینت، شیشی او کہ نوں ہمودا یک استیں کلچر میوزیم، ہاں، گوشے، کلچر سینٹر گوشے، یہ ہم واجہ بشیر صاحب ءِ ہما زمانگ ءِ ویژن ہی بوتا۔ ویژن ہی بوتا کہ یہ چیز، ہاں۔ بیگ لوٹ انت۔ تو شیشی علاوہ ای دگہ یک است ات کیچ ءِ بارو کہ ہر سال یک میلہ بی بیت او کیچ ءِ تہا نا۔ خیر، آئی سرا نوں چو پدا عمل درآمد بوگ ءَ نہ۔ برل ایش انت کہ بشیر صاحب، اللہ ببخشائی، جنت الفردوس ءَ جاگہ بدنت، اور آ استیں بلوچی اکیڈمی ءِ فاؤنڈر، ہما جوڑ کنوکانی تہا بوتا۔ سابق چیئرمین بوتا۔ سابق چیئرمین، بلکہ جوڑ کنوک ہما کہ شروع کرتگ انت نا، آ ٹائم ءَ جوڑ کنوکانی تہا بوتا۔ آئی کار خدمت انون ہم آئی ہما کتاب کہ است انت، آ است انت کلاسک کتاب کہ است انت، آ ناپید انت و آ بایدیں پدا چاپ کنگ بہ بنت۔ آ نہ صرف چاپ کنگ بہ بنت، آ بایدیں انگلش ءَ ٹرانسلیٹ کنگ بہ بنت، پرچے کہ آئی کار انچوش انت کہ اے استیں دنیا ءِ کنڈ کنڈ ءَ آ بایدیں سر کنگ بہ بنت۔ باز جوان۔ جی شرف دار اشکنوکاں، لازم کتابانی ارزشت اہمیت انت کہ آئی ءِ حب واہگ بوتگ، بلے دو انچیں کتاباں کہ یار جان ءِ مزنیں جہد یا واجہ بشیر احمد بیرانی ءَ پد شنگ و تالان بوتگ انت، تو لازم اے کتاب ما محمد رفیع ءِ نیمگ ءَ رویں کہ کیمرہ ءِ گوشانی۔ واجہ یار جان، تو اے کتابانی حوالہ ءَ تو تبصرہ ءَ بکن، مارا سرپد بکن۔ جی واجہ۔ اے واجہ نوکیں چراگ، ایاز جان ءِ ما منتواراں کہ ایشی ہستیں مارا موادانا درا داتے۔ و واجہ ءِ چتگیں ہما کلاسیکل شاعری انت کہ مختلف بازیں شاعران گوشتہ ہما ٹیما، تو واجہ ءَ ایشاں نہ زارتہ و چتہ و پدا استیں ما کتابی شکل و دروشما آورتہ۔ جی، باز جوان۔ دگہ یک کتابے، جی شرف دار اشکنوکاں، سبزیں سگار انت کہ میر کمبر ءِ داستان انت۔ تو اے کتاب ءِ بابت ءَ، اے ہم تئی ادارہ چاپ کتہ، ایشی بابت ءَ تبصرہ بکن۔ واجہ اے ہم واجہ استیں ایاز جانی باز منتواراں کہ ایشی ءَ واجہ تیار کرتگ کہ ہما زمانگ ءَ چاپ بی بی، کتابت ہم بوتگ۔ اے کتاب میر کمبر ءِ داستان، اے بلوچی ہم ہستیں، اردو ہم ہستیں، انگلش ہم ہستیں۔ او ایشانا ایاز جان چون مارا داتے ہما وڑا کہ ضائع مہ باں، او ما اشرا ہما وڑا ہما شکل و دروشما چاپ کو۔ او ترا ما اے گوشن کہ واجہ بازیں مواد است، من خیال نبشتانک باز استاں۔ نبشتانک استاں، مواد انگلش ءِ تہا استاں، اردو ءِ تہا استاں، بلوچی تہا سک بازاں۔ او منی واجہ ایاز بلوچ ءَ دزبندی انت کہ زندگی ءِ کار دزگٹی باز انت، ما استیں واجہ بشیر احمد بلوچ ءِ قرضدار آں۔ آ انگسیں کہ ما اے چیزاں باید وتی زندگی ءِ تہا او چاپ بکناں او دیما بیارن تانکہ بلوچی زبان ءِ وانوکانا سر بہ بنت۔ جی واجہ، باز جوان۔ جی شرف دار اشکنوکاں، واجہ بشیر احمد ءِ لازم کردار، شخصیت پسند انت۔ آئی ءِ بازیں کار استیں، بچے آئی ءَ ہما حب وا بوتہ۔ ٹی وی ءَ، ریڈیو ءَ آئی ءِ ریکارڈنگ باز انت کہ مزنیں مردمانی انٹرویو کتہ یا ادبی گپ و مجلس یا دیوان بوتگاں، اے آڈیو شکل ءَ استاں۔ پی ٹی وی ءَ ہم مزنیں پروگرام ہوار بوتگ، گوں کمپوزنگ ہم کتہ، بازیں سوتانی و شاعرانی انٹرویو ہم گپتہ۔ تو لازم بازیں کاراں کہ دنیگا دیما نیتکاں، اے نیمگا جہد کنگ ءِ ضرورت است انت۔ جی واجہ صاحب، باعث تے پت وتی لوگا بوتگے، شما چک بوتگے، آئی ءِ انداز گوں شما یا ایدگہ مردماں گوں، چے وڑ بوتا، وتی کلیگاں گوں یا ایدگہ ہمسائے گوں، مردماں گوں، سنگتاں گوں، مزاج بابت اگر مرچی سرپدی دے۔ یہ مزاج نارمل مزاج بوتا، چو کہ چو خاموش گوشن طبیعت کہ ریڈیو پاکستان ءِ تہا سختی بوتا، چے بوتا، اے وڑیں پرسنل لائف ءَ چو نہ حالانکہ آئی زبان ءِ مہرے بوتگ۔ مہرے بوتا۔ یک چیزے ہستیں کہ آئی ءِ ہر وقت ہر کسے اتکا، ہر حوالہ آئی ءَ چی اگر کمکے لوٹتا، آئی ءِ دستا بوتا، آ شتا۔ یا ہما زمانہ کہ سیکرٹری بوتا بلوچستان گورنمنٹ ءَ، تو بازیں مردمے کہ آئی کرا شتا، وت پاد اتکا و آئی ہمراہ بوتا، ہما مردمے گورا شتا۔ کہ اے مردمے کاریں ایشی ءَ بکنے و منا۔ اور ہر وقت آئی یک چیزے ضرور چارتا کہ من کسے واسطہ ناجائزیں سفارشے مہ کنیں۔ آئی ءَ وت اگر سرپد بوتگ کہ اے حق ءِ کاریں و اے مرد ءِ حق ءِ، آئی واسطہ مڑتم ہم، آ دیم ءِ مردم ءَ را پریشرائز ہم کتگ کہ بھئی اے حق ءِ کاریں، پرچہ نہ بی۔ باقی لوگ ءَ ہما کہ آئی کمرہ بوتہ، بیڈ بوتہ، آئی ءَ وتی وڑا یک حساب یا ہر چیز ہمودا ایر کتا، آئی ءَ ہمے گوشتا کہ جی کس منی چیزاں مہ چیڑینی۔ وقت وقت چیزے نہ رستا، گوشی بس صفائی ناما شما چست کتا، نوں نہ ملگائیں۔ ما ہرچی ہر جاگہ ایر کناں، منی چیزا دست مجنے، ہمودا ایر بہ بی، من زانی کہ کجا ایر انت۔ تو آئی ءِ کہ ہما بسترا بوتہ، بیڈ بوتہ، اودا بمشکل یک مردمے وپسگے جاگہ بوتہ۔ باقی مچیں جاگہ چہ کتاب و چہ ہما لکتگیں ساو چیز و ہمے درائیں چیزاں چہ پر بوتہ۔ یک تو آئی ہمے وڑیں چی بوتہ۔ باقی لوگ ءِ تہا بازیں چیز مزاج ءِ مطابق باں، بازیں نہ باں۔ کسے گوما آئی ءِ ہما تب خراب بوتہ، گوشن بلوچی ءَ، سخت بوتہ یا چے بوتہ، گڑا خاموش بوتہ۔ کس ءَ را ہچ نہ گوشتگی، نہ کسترے، نہ مسترے، نہ دگہ کسے، نہ آئی چی ءَ۔ تو ما اگاں غلطی کتہ یا دگہ چیزی کتہ، ما آئی ءِ خاموشی کہ استیں، مارا محسوس بوتہ، ما فہمتہ کہ بھئی اے حرکت ءَ چے آ وش نہ ایں۔ بلے وتی ناوشی ءِ درشان نہ کتہ، دگہ وڑا کسے ءَ را چوشیں ہبرے وتی زبان ءَ چہ نہ کشتہ کہ دیما کسے بگوشی کہ جی منا غلطیں ہبرے گوشتگی یا چی، کسی گوما اے وڑیں چی رویہ کسی نہ بوتہ لوگ ءِ تہا۔ تو اے منی خیال ءَ یک ہما فہمیدہ و باشعور مردمی ریئیکشن ہے کہ من وتی ہما چیزا ہمے وڑا نشان بدیں کہ دومی سرپد ہم بہ بی و منا ہچ گوشگ ءِ ضرورت